Дуьнен дахарехь ледарло гӀо йоккхунаг ю аьлла зина церга. Иштта дахарехь доьзалхо дуьнен чу ваьллера шен, дуьнен чу ма-ваьллина и воьвина дӀа а воьллина ша. Шена тоба дан меттиг юй аьлла хаьттина. ТӀаккха оцу меттехь Муса-пайхамар цуьнга аьлларг хӀун ду: «Хьанех, аьлла, араял кху чуьра, хьо кху чохь йолуш кхерам бу Дала сигалара цӀе а тесна хьо, ша, юха вайн мел верг верриге хӀаллакван, оццул доккха къа ду ахь латийнарг, араял кху чуьра», аьлла. Араяьхча а, тӀаккха оцу метте Джабраил-малик деанера, и Муса-пайхамар волчу. Цо элира: «يا موسى، ما لك رددتها, и хӀун ду ахь, и юхатохар, и зуда араяьккхар хӀун ду ахь?» аьлла. «أما علمت من أعظم منها ذنبا؟» Цул а доккха долуш долу къа дойзий хьуна аьлла хиллера оцу Джабраил-малико Муса-пайхамаре. Тахана вай тидаме эца дезаш ду-кх иза, мел доккха къа ду зина бохург а, мел доккха къа ду дуьнен чу ваьлла доьзалхо вевина лаьтта бухаволлар бохург а. Онда къа ду-кх иза таханлерчу дийнахь, цул доккха къа дуй те аьлла вайна хетар долуш. «فقال موسى: أي ذنب أعظم منه؟» Мусас элира: «Муьлха къа хила деза цул а доккха, оццул эршо яьллачохь а, са чуьра дӀа а доккхуш а, и доьзалхо вевина лаьтта бухавоьллина», аьллачохь а, Джабраил-малико элира: «تارك الصلاة». Ламаз дитар ду, аьлла. И تارك الصلاة, ахьа иттаза и боьхалла яьллича а, и боьхалла цул а совдаларгахь деза ма дац хьуна ахьа дуьтуш долу ламаз санна. Ткъа тахана ойла йичахь, вай дуьстича, вай тидам бичахь, масаллин далийчахь, вай ламаз дитар цхьа ишттанехь атта хеташ, стаг вер, и боьхалла яржаялар, оццул деза долуш а вайна атта хеташ хилчахь, вай нийса дуй те, вай цхьацца хӀуманаш тӀехь там дала дезий те, тодала дезий те? «وحينما وصف الله جل وعلا أهل الإيمان», ийманехь болуш болу нах АллахӀа билгалбохучу хенахь, «والتقوى», Делах кхоьруш болуш болу нах билгалбохучу хенан чохь, «قال: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون». Дала билгалбаьхнарш муьлха нах бу? Дала билгалбаьхнарш толам бийр болу нах, и ийман, Делах кхерар бохуш долу нах, «Со-м Делах кхоьруш вара, ас нахана юкъахь хӀара а ца леладо, яра леладо», ламаз ца даха иштта ву боху. ХӀан-хӀа, ца боху де. Уьш муьлш бу боху? «في صلاتهم خاشعون». Шайн ламазаш лардеш болу нах бу. Ламаз деш болу нах бу, ламаз тӀехь кхоьруш болу нах бу. Уьш шайн ламаз цӀена хир дацара те аьлла сатесна а болуш, и ламаз деш болуш болу нах. Вай элчано, عليه الصلاة والسلام, муха хьахийна шена гина долуш долу гӀан? Цхьа стаг вижина Ӏаш волуш волу стаг, корта тӀулг тӀе а биллина Ӏаш волуш волу стаг, юххехь волуш волу накъост коьрта юххехь хӀоьттина Ӏаш волла, цо цунна коьртах ког бетташ, оцу тӀулг тӀе корта бетталуш, и корта беӀалуш, юха шен метта дӀахӀуттуш и корта, юха хьалха лерчу хьолехь санна ма-хиллара, юханехь ког мийра бетташ цо, юханехь бохабеш и корта. Оцу хьеле хилла вай элча, عليه الصلاة والسلام, самаваьллачу хенчохь, Джабраил-малик деанчу хенчохь хаттар дина хилла вай элчано, عليه الصلاة والسلام, ма тамашийна гӀан дара шена гинарг хӀунда. Вай элчан, عليه الصلاة والسلام, гӀан а барш царна гина долуш долу гӀан а тоьшаллина деш, бакъ долуш гӀан ма ду иза. Шеко йоцуш долу гӀан ма ду иза. Вай элчано хаттар дичахь Джабраил-малике, и гӀан иштта ма гина шена аьлчахь, «يا محمد», аьлла хиллера Джабраил-малико, «и хьан умматах болуш болу нах бу хьуна уьш, бийшина Ӏаш болу, ламаз хилча тӀехъюьйлуьйтуш, масаллин далийна тӀехъюьйхуш дӀагойтуш. Ӏуьйра ламаз дуьтуш болу нах бу хьуна уьш. Делкъа ламаз малхбуза ламазе хьалха тоьттуш, малхбуза ламаз маьркӀажа ламазе хьалха тоьттуш, ламазаш эдеш, юха ламазаш гулдина цхьана хенчохь до бохуш, оцу ламазаш тӀехь ледарло еш болуш болу нах бу хьуна уьш». Оцу кепара хир ду хьуна церан хьал кхана долуш долчу къематдийнахь. Цундела ламаз долуш долчу хьоланна а ледарло яр гӀуллакх вайна магийна дац. Вай тахана онда ледарлонаш ю, тахана ламаз санна долуш долу гӀуллакх гӀийла лелош ду. Мел бу вай вежарий, йижарий, вай чурнаш, арарнаш а оцу тӀехь ледарло еш? ДӀааьлча кхета а ца кхеташ а, амма дийцарехь оцу метта санна шайла цӀена нах ца хеташ. ХӀан-хӀа, Дала хьо цӀена хиларра, хьан ламаз, ахь ламаз дарца а хьо билгалвоккху хьо цӀена хиларра. Хьо тахана нагахь санна шадолу ламаз деш хьо велахь, хьо дин лардеш велахь, хьо гӀиллакхца велахь а, хьо дахарехь тешаме ву хьо. Нагахь санна ламаз деш вац хьо, тешаме вац, хӀунда аьлча коьрта меже хьо ларъеллуш вац. Хьоьга цу тӀехь хиянат еш хилча, оцу тӀехь ямартло ахь еш хилча, хьоьга миччанхьа ямартло ялур ю, хьоьга хӀун а лелалур ду хӀокху дуьненан дахарехь. Цундела коьрта йолуш йолу меже дино лаьррачохь и шахӀадат далийначул тӀаьхьа цуьнан гӀортола, уггар цунна юххехь хила езаш ерг, и шиъ а вовшех ца хилча, цхьа а кхочуш ца хуьлуш ерг ламаз ду иза. Цундела оцу ламаза тӀехь сема хила деза вай. ТӀаккха الصلاة, и ламаз чӀагӀонца хьахадар. Иза сема йина цу ламаза тӀехь, вайна и ламаз, и де корта тӀехула ма дац иза, и совгӀат ду аьлла берло вай гучуяккхаргахь а, хӀунда аьлча къематдийнахь оцу ламаз хьалавитта да ма вац, ламаз ца тӀехьавитташехь и хьалхаваккха цхьа а ма вац аьлла, вайна хезна ма ду и дийцар, вайна аьлла, вайна далийна, вайна массо а хезначохь а тидам бина. Цундела дино боху: «لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة». Динехь хьовзам цхьанне кепара кӀелхьарвала меттиг бац ламаз дуьтуш волуш волчу стагана. Динехь кхин а еаш цуьнан агӀо бац. Тахана вай сагӀина хӀуманах аларх, цо хӀокхахь болх бо, суьренаш карахь леладо аларх, я цо цхьана кепара марханаш кхобуш ву аларх, дино хӀун боху? Хьо цу ламазца йолуш йолчу ледарлонца хьо ледар хиллехь, хьан диснарг шадерг а рияъ ду хьуна. Хьан диснарг шадерг тесна ду хьуна. Ламаз дерг хьалха а даьлла, ахь и тӀехь лелош делахь а, и чӀагӀо мухӀара а, хьан ламаз ду хьуна, диснарг шадерг Делан дуьхьа ду хьуна хьан иза. И къобалдеш ду хьуна иза. Ӏумарс, Ӏелас, кхин болуш болчу Ӏеламнаха, Дела реза хуьлийла царна, цара аьлларх: «ومن حافظ عليها نجا ومن ضيعها ضيع الله». Нагахь санна и ламаз ларвелла веллехь а, и стага толам бийр болуш ву, хьалавер ву иза. Нагахь санна цо гӀийлалло ламаз тӀехь яллехь а, иза Дала гӀелвийр ву иза. Дала цунна бекхам бийр бу цо ламаз ца дар бахьана долуш. ХӀинца тахана дийца мел хала ду иза, адаман мел шога ду иза, иза ма хала ду и тӀелаца оццул и даздеш, и там деш дийцча аьлла. Хала доцуш долу хӀуманаш вай дӀадийцча, хала дерг а тесна вай дитча, вай цуьнан терго ца йича, кхана догӀуш долчу къематдийнахь аса а ледарло сайна тӀехь йича, кхеча а ледарло йича, вайга Аллах хоттур дуй те, аша дуьненан дахарехь лелийнарг хӀун ду, иштта а вай лелош йолу ледарлонаш йийцина ца довлалла, Аллах къинхетам вайх ца хьарчахь дукха ма ю вай. Цундела къаьсттина ламаз долуш долу хӀуманна тӀехь вай семо ян езаш ю, сих-сиххьара хьахо дезаш ду, цундела цхьанне а тамашийна хета дезаш дац ламаз, и коьрта меже ю динехь ерг, цуьнца вай ледарло йиш йолуш дац. Вай ма дӀадуьйцуш делахь а, валлахӀи, шеко ма яц хьуна хӀара, дӀадийцале хьалха вайн массарна а чу хьийзаш, вай массаьрга долуш ма ду. Долуш ду, да аьлча кхетош дац. Амма хӀара дуьненан дахаран цхьа кийсак ю, цхьа йоцу меттиг ю, аса къематдийнахь а, я суна, я царна, я цхьанне кӀелхьарвала меттиг а ма хир бац. Дахарехь вай, вайн ма-луъу лелахь. Оцу ламазо ша а олу боху: «حفظك الله كما حفظتني», ахь ша ларваре терра Дала ларвойла хьо. Ахь нагахь санна и ламаз лардеш ахь леладахь. Амма хьайн ламаз лар ца дахь, ахь и даа ца дахь а, цо хӀун олу: «ضيعك الله كما ضيعتني», ахь ша гатдаре терра Дала гатвойла хьо олу боху оцу ламазо. КӀезиг хӀума ма дац иза. Хьарама, ахь ша гатдаре терра хьо гатвойла боху, амма хьарама ламаз хенаш шайн луъ-луъчу кепара дӀасакхуьйсурш хир бу. Хьарама ламаз жамаӀат лаьтташ царна юкъа а ца оьцуш, имсо мегар дара аьлла, и 27 барамехь йолуш йолу ял хьа а ца оьцуш, ша шена бахьана вениг, вада гӀерташ верг хила тарло. Ламаз, Суратул-Фатихьа, ташаххуд тӀехь а ледарлонаш еш, уьш Ӏама а ца деш, шена ма-луъу бахьанаш лелош а, кхузара ваьлча хьуьйра шен самукъа даккха а оьцуш, шен дегӀан хьарам долуш долчу нехан цхьа агӀонаш лардеш верг хила тарло. Амма церан хьал иштта хилчахь, ламаз ца деш волуш волчу стеган хьал муха хила деза? Иза вуьтуш ма вац. Иза гуттар а йоккха доӀазалла ма ю иза. Вайна юкъахь, вайнаш, арарнаш, чурнаш массо а долуш ма ду хӀара сурт вайна юкъахь. Хьахийча бела а боьлуш, шайна ма-тов, шайна луъучу хьолехь дела а лелаш. Ибн Ваккъас, Дела реза хуьлийла цунна, вайн Элчано, عليه الصلاة والسلام, аьлла долуш дерг билгалдаккха далийна сийлахь волуш волчу АллахӀа аьлла дешнаш: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Ма боккха сингаттам, гӀайгӀа бу шайн ламазашна тӀехь ледарлонаш еш болуш болчу нахана. И ламазаш шайн дӀатоьхна дицдеш, царна тӀехь ледарлонаш еш болуш болчу нахана. أتدرون من هذا؟ И мила ву хаьий шуна аьлла, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина иза. Я СаӀд, аьлла, оцу СаӀд бин Ваккъасе аьлла, и муьлш бу хаьий хьуна аьлла, هم الذين يؤخرون الصلاة عن وقتها. Шен хенах ламазаш туьллуьйтуш болу нах бу уьш аьлла. Ламаз шен хенах туьллуьйтуш дӀасай, шайна ма-луъу ламаз дӀасай кхуьйсуш болу нах. Аса цхьана метта гулдина, ша долу ламазаш сарахь дан бохурш хуьлу уьш цигахь. Вай ма-аллара, Ӏуьйра ламаз малх схьабаьллачу хенахь хьала а гӀаьттина, шена луучу хенахь ламаз деш, делкъаниг малх бузу хенчохь, малх бузунарг маьркӀажа хенчохь, и ламаз шен ма-луъу дӀасай кхуьйсуш. Хьо мила ву, со мила ву, ламаз дӀасай кхуьйсуш. Дала: إن الصلاة كانت على المؤمنين في وقتها. Шен хен чохь Дала ламаз тӀедиллина хилча. Шен хен чохь Дала ламаз тӀедиллина хилча бусалбачу нахана. كتابا موقوتا аьлла далийна ду иза, цунна тӀехьа иза шен хан хӀоттийна ламаз Дала хьадиллина хилча. Хьоьга хьайна луъу хенаш хӀиттае ма ца боху. И ламаз доцург йисина йолуш йолу Ӏамал хӀокху хен чохь, ицу хен чохь цуьнан агӀо гӀийла хилча дӀасай татта, мархица хуьлийла иза, кхин йолчу рукнашкахь хуьлийла иза, йита а йиш йолуш ву иза ламаз доцург. Ламаз нагахь санна хьан могушалла яцахь, مضطجعا дина а, дӀатевжина волуш дина а, بالإيماء дина, хьекъалца дина а, ойланца хьан нагахь санна хьо меже меттах яккхуш вацахь. Цунна шен хан ма ю елла, хьо хьекъалчохь мел ву ахь дан дезаш. Ламаз царна дерг чӀагӀдина ду, массо а хӀуманна тӀехь. Цундела и ламаз долуш долу хӀуманна ледарло яло йиш йолуш дац. И ледарло еш болуш болчу нахана вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа боьра хир ю аьлла далийна ду-кх, боьра хир ю оцу къематдийнахь, латтош и гӀаййи бохуш йолу меттиг ю иза, и хӀун меттиг ю аьлча, Ӏайшате хаттар дичахь, Дела реза хуьлда цунна, хи долуш меттиг хир ю иза, и хи хӀун хир ду аьлча, ша соьла хир ду аьлла. Соьла ду иза, кхехкаш соьла хир ду иза, иза гӀуно чӀогӀа адаманна чов еш хир ду аьлла. Иза и ламазаш шайна луучу кепара дӀасай кхуьйсуш, оцу ламазашна тӀехь ледарлонаш еш, ламазаш дан ца деш болчарна гуттар шога а долуш. ТӀаккха иза чӀогӀа ирча гӀуллакх ду иза вай тахана, вай ледарло еш а дӀатеттина латтийча. ТӀаккха имам Шавканис далийна, рахьимахуллаху таӀала, Дела реза хуьлда цунна: لا خلاف بين المسلمين من ترك الصلاة ترك الجحود. Иза а муьлха ву аьлча, аьлла цо Шавканис далийначу тӀехь. Нагахь санна и дан ца деза аьлла дитина волуш волу ламаз, дан ца деза аьлла ойла а хӀоьттина, أو الإنكار, дийр ма дац ша аьлла, шен ойла чӀагӀйина. Оцу кепара цо и дан дитинехь, иза керста ву, шеко яц, лийча вар, дӀахьарча вар, ламаз дар, дӀаволлар, бусалбачу кешнашкахь догӀур дацара. Мел шога ду иза, мел онда ду и дуй, мел хала ду иза, ахь ойла йича. А? Таханлерчу дийнахь дика ду делахь, иза ма юха хьаваьлларг ву. А нагахь санна ледарло ялийтина волуш волу стаг, цуьнан иӀтикъад ю بوجوبها, и салат, ламаз и дан дезаш ду аьлла, цуьнан тешалла ду, хӀа, дан деза иза делахь а, ледарло йоккху цуьнгара, хӀа? Ма вон йоккху ас, дан ца деккху ас, дӀатоккху ас, и санна волуш волчу стагана хӀун боху аьлча, шина декъе бекъабелла Ӏелам нах. Цхьана декъо хӀун боху, иза кхо де хан лур ю цунна, кхаа дийнахь чохь нагахь и нисвелла шен ламаз де дӀавода. Вуьтур ву и ца вода, хӀа, дарбу бис-сайф. Тур тухур ду цунна. Тур тоха, тахана вай массо а юьртахь хир дац тур де. Тур тухур ду боху. Амма шолгӀа къовл хӀун ду, хьалхара кӀодар яла а ца еш, керста бохург ву. Мел хала ду иза тахана. И дино дохуш дерг ма ду иза. Вайн тахана адаманна кхера а вина, со а кхин верг ша верг ву ледар цхьа тера. Амма вай ледар берш дукха бу, мегар доцуш а ву. Вай гӀолехь берш дукха бу. Амма вай нисдала дезарг, вай дӀататта дезарг, вай тодан дезарг, вай хьалхе тодина дӀа ца хӀоттахь а, вай и тесна дитахь. Дера валлара, тахана бусалба шиъ йиш дӀайоьллина вай, селхана шиъ дӀабоьхкина вай, кхана вай дӀадухкур ду, Дела вазаллора. Вайна кхана эхь хетар ду массарна. Кхана эхь хетар ду, тахана йина йолуш ледарлонаш а вайна дагахь лаьттар ю. Вайна ма хаьара: «أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة». Кхана ледара долча къематдийнахь вайна хезна ду, иза уггар хьалха хӀоттан дерг а ламаз хилац аьнна ду, вайна са ю хьаьта хьалха далахь и ламаз долча дола хаттар а, толам боккхар бу, нагахь санна и кӀел висахь а, йисина йолча Ӏамалш а кӀел йисар ю. Цундела а вайга боху: «ترك الصلاة», и ламаз аша дитар хӀун ду боху, нагахь санна аша дитча, иза ледарло яьлча. «والصلاة إذا خرجت من قلوب الناس», нагахь санна бусалбача дегнаш чуьра и ламаз арадоле, арадолу иштта, кхин дӀабоьду иза. ТӀаккха боху: «تركت مكانها فراغ», оцу ламазо цигахь яс меттиг юьсу боху дег чохь. Яс меттиг юьсу, йоккха меттиг юьсу цу чохь, «تملأها الشهوات والمعاصي». И меттиг цӀеххьана дӀалоцуш ю хьуна, хьалоцуш ю, хьан дегӀан марзонаш, шен осал вай дӀалоцуш ю. ТӀаккха хьоьга гуттар хьайн дегӀ шен лааме доккхий, цхьаннен кепара метта ца далор. И уггар хьан хила езаш йолу, оцу ламазан дӀаяла езаш йолу хьан меттиг дӀатесначул тӀаьхьа, цигахь хьан яда а йоьдий, и хьан хила езаш йолу чуьра меттиг и ядинчул тӀаьхьа, оцу шахӀваташ, оцу къинойш, оцу марзонаш, дегӀан лаамаш дӀалоцуш ю. Цул тӀаьхьа Дала догӀу вай ша долу гӀуллакх. Цундела и ламаз долуш долу гӀуллакх вай кӀезиг чӀагӀ ца дахь, вайгара ледарлонаш елахь а, вай кхин а гӀеллуш дӀагӀур ду, амма хӀара дахар цхьа дуьстина, цхьа иштта ши хан хӀоттийна деана дахар ду, яра дӀадер долуш ду массарна а тӀера. Ахь лехнарг лехна хир ду, ахь дитинарг дитина хир ду. Иштта масаллина далийна вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу каш чохь хьуьйзур ма бу, лаьхьа и текхарг хир ма бу, хӀуно боккха аьлла ду, иза шиъ маьӀ йолуш хир ма бу, иза цу дегӀан тӀе хьаьрчар ма бу хьуна, и дегӀан тӀе хьаьрчачу хенахь лахара лакхаччалц хьаьрчар ма бу иза, оцу дегӀанна цу чу латта тесначул тӀаьхьа дуьйна дахь, Ӏазап латтош ма хир бу аьлла. Оцун масаллина оцу Урдунехь Заркъ бохуш йолу меттиг ю-кх иза кхузахь, и хилла нах бу цигахь. Цигара шайхо, цигара Ӏеламстага дийцина дийцар ду-кх иза, шена бахкарца маьждиг чохь ша хиъна Ӏаш хенчохь цхьа нах, оцу наха: «ХӀай шайх, хӀай тхан имам, иштта хьал ду нисделла, шаьш цхьа даа дӀадолу». Даханера оцу кешнашка, оцу кешнашкахь даьккхина каш долуш и даа герга даьхчахь, цу чохь цкъа а гина боцуш кепара хӀума боккха текхарг гира шайна. И текхарг гина герга даха, и дӀабаккха а ца дахьара, шаьш хӀун дан деза ца хууш, хьуна тӀедаьхкина аьлчахь, и нах эцна дӀабахча, имамна цу чохь болуш долу текхарг гичахьа, дуьла геннахь кхин цхьа каш даккха аьлла, цо каш даккхийтира геннахь. И геннахь каш даьккхинчу хенчохь уьш хьала а бойла, и даа чукховдо ваьлчахь, чукховдо гӀоьттинчу хенахь оццахь Ӏуьргело, бин нафс, хьалхалера ма-халлара текхарг, изза кеп йолуш текхарг ма беана, и даа чукховдалле оцу чу охьабижира аьлла. И охьабижинчу хенчохь имамо элира: «Арабаккха иза цу чуьра», – аьлла. Цара цхьа дечигаш йиттина, гена буьйлуш мух белахь арабаьккхина, цул тӀаьхьа даа чудиллира, даа чудиллина ара а бойла, латта тӀехьакха уьш гӀоьртачохьа, оцу Ӏуьргара мичара болу ца хууш, цул а онда болуш болу текхарг арабаьлла. Цо чӀагӀо еш дуьйцу иза, бан ма бара иза, мохь хьоькхуш ма бара иза. Кхераделла адам юххьа даьллачу хенчохь цу тӀера шайна хезар хьуна, догуш долу дечиг санна тӀох-тӀех деш оцу каш чохь. Шаьш меллаша гӀийла тӀехьовсаделлачу хенчохь, цӀога когаш тӀехь долуш, цуьнан коьртехь, коьртехьа корта а болуш, цунах хьаьрчинера и лаьхьа боху, цо Ӏойдан тӀох-тӀех дайтора цуьнга боху. Цигахь латта тӀе таса элира боху имам. Латта тӀе тасийтира цунна, и да волчу бахчахь, и кӀант дӀавоьллина волуш волчу оцу кӀент да волчу бахча хаттар дичахьа, хӀун ду бахьана, хьан кӀант да тӀе хӀун лелош вара аьлла, кадам бина оцу дега хаттар дича, дас элира боху, шена-м Ӏеса хилла вац и, шен хӀусамнанна-м Ӏеса хилла вац и, амма дуьненан дахарехь массо а хенчохь къовсам бара шен цуьнца бохуш, ламаз дахьара ахь бохуш, дахарехь цхьа ламаз дина вацара иза. Ла, дахарехь цхьа ламаз дина вац. Тахана и гуш хилла масал ду вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисца деана. Вайна кӀа а ца гуш вай цу чу дийшчахь, вайна хир дац моьтту вайна иза. Дера хир ду. Аллах къинхетам бойла вайх массарах. Цундела вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга аьлларг хӀун ду? Шуна, шу Ӏаш долчу меттехула юххехула цхьа хи охьадоьдуш делахьарий. Шу цу чохь дийнахь пхоьазза луьйчуш хилчахь, шу дегӀ боьхачу хӀуманах цӀанлур дарий? ЦӀанлур дара. Цу кеппара ду шуна пхи ламаз, дуьнен дахарехь долу шу дерриге къинойх шу цӀандеш ду шуна оцу ламазашка, де уьш. Сийлахь, комаьрша, къинхетаме волуш ву АллахӀ, оцу ламазашна тӀехь нисдала хьуьнар, хьекъал лойла вайн массарна. АллахӀ Ша реза волчу некъа тӀехь нисдойла, Ша реза волчу массо лардойла вай. وأقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم.